Mbuo tengx, mbuo tengx. Ờ, không có. Mai, mai cũng Nói không, nói không. Đấy, mua cái về cho con. Aengx dauh jaa ninh, yie mbuo ninh cie daaih. Dauh naaiv se Janx-Zei, Janx-Zei tengx yie mbuo, ninh dorh yie mbuo daaih. Lấy một cái đi. Dangh yiem dangh nduov aengx daaux nqaang ziangh hoc. Hlo haic oc, hlo haic oc, junc haic oc, junc haic oc. Yie mbuo daaih taux heh daaih lorqc, nzuonx daaih biauv daaih lorqc. Mbuo daaih dongh wuov nyungc mienh niaa. Dongh wuov nyungc mienh, mbuo gorngv waac mv piex lorqc. Được món quà xin hộp về cho con rồi nhỉ? Được một cái váy này với một cái ba lô rồi. À, có ba lô ở Sapa. Bây giờ chưa thấy cái áo nào mà mặc giống cái này. Áo đấy thì không biết. Tiệt gì bún nhía chứ, tao thằng nó tao mảng to. Mv nzunc aqv, hnamv jienv daaih bueix, hnamv jienv daaih gorx liuz, fun nyaam ninh nduov wuov, maiv mbienc, maiv mbienc nor, se maiv bueix. Haaix dauh yie mbuo tengx bun mbuo longc deix naaiv deix nduov wuov, junc bun nduov wuov, gu'nguaaz bun. Deix naaiv nor longc deix naaiv, fangx guoqv nyei ga'naaiv, naaiv ga'naaiv daaih daaih ban nyei, naaiv daaih daaih ban nyei. Naaiv, wuov ziux bung wuov guaax. Duqv nziaauc maah, yie mbuo naaiv. Naaiv deix Iu-Mienh. Iu-Mienh. Cái này to quá. Nó có nhỏ mà. Đấy, nằm. Có cái nào đẹp hơn không? Băng bông nè. Heuc dongh wuov, băng bông wuov. Meih maaih saav, bun fun, bun fun tengx mangc. Yietc zungv se, zueiz gorngv kouv haic, gu'kuotv mbaix mi'aqv. Maiv maaih ni. Yie mangc mienh, yie Điện Biên Phủ yaac maiv maaih. Yie ndau Lai Châu yaac maiv maaih. Điện Biên yaac maiv maaih. Maiv maaih nyei, yie wuov Hà Nội daaih hnangv daaih taux yaac daaih ziex ndau daaih ni. Daaih njiec Hà Nội caux nduov. Mbuo ndaix daaih 20 ziangh hoc. Yiem wuov Gueix Jauv wuov cie, 20 yiem wuov Thailand wuov, yie ndaix njiec Hà Nội i norm jienv. Haaix ndau nor? Meih mbuo mangc wuov Laauc Guoqv, zuqc naaiv siqv siqv wuov, liuz guanh lui hlo nyei wuov, njiec naaiv, njiec naaiv, nqorngv beu daaih paanx jienv wuov, paanx jienv wuov, paanx jienv, nqorngv beu paanx. Yie dorh nyei dorn hnangv jaa-faa-laangc nor, nzengc naaiv hnangv oc. Yie mbuo aiv ningv ninh mbuo yie wuov nyanc. Hopv nyorx, hlang haic, o, wuov. Naaiv nyanc nyorx ni, hopv nyorx ni. Bun jienv gux, bun jienv gux, mv duqv nzuih aqv, mbuox gux mv nzuih. Yie mbuo taux biauv daaih loh, aav lamh taux biauv loh. Aa yo. Naaiv dangh yie bun baeqv. Zeiz aqv, ndau wuov naaiv fun nyei youc diex. Caux fun nyei die yie mbuox ndau wuov. Mv ngaanc lorqc. Zeiz lorqc. Faaux, faaux siex. Yie mbuo taux biauv daaih loh. Zeiz nyei. Hello. Xin chào, xin chào. Naaiv fun nyei youz. Zeiz aqv. Haaix daaih duqv? Zeiz aqv, fun nyei die. Aeqv, zeiz aqv, zeiz dingc aqv. O, betv mbuo bieqc biauv. Betv mbuo bieqc biauv. Betv mbuo bieqc biauv oc. Bieqc biauv. O, gorngv ziux mbuo naaiv hnangv. Taux biauv daaih. O, mbuo mbiauz, mbuo mbiauz. O, nor, wuov nor se yiem hnangv. Dorh yie mbuo, se bun nyei, wuov, bun nyaam, mangc gaax ninh mbenc duqv naaiv hnaangx, bun yie mbuo nyanc nziex nyungc lai wuov naaiv, ninh mbenc daaih nzangc-nzangc nyei. Weic yie mbuo, yie mbuo dorh jienv naaiv bun ninh lauh gorn ganh nyei biauv ndoqc. Naaiv se ninh mbuo biauv, yie mbuo taux daaih ninh mbuo mbenc ziangx lai hnaangx, dangv bun yie mbuo nyanc yietc zungv. Dauh nziex, dauh heuc nziex, wuov gauh lunx, ninh wuov gauh lunx, bun nyei maa gauh lunx nyei. Nziex, nziex. Mv dauh ong, ong, mangc gaax ong. Ong maaih siaam wuov. Ong maaih siaam, mv dauh, wuov bun wuov, naaiv se bun bun biauv. Bun YouTube oc. Bun YouTube wuov dauh dauh mienh buatc nyei lorqc. O, laengz zingh oc. Laengz zingh. Baeqv mbuo zuqc mbuo taux biauv daaih loh. Taux biauv daaih yie mbuo cuotv dingc nyanc hnaangx loh. Lai. Lai, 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 lai. Lai, lai, lai. Your wife? Korean, Yie mbuo ceix gorngv buatc mbienc. Yie mbuo ceix gorngv lai maeng mv buatc maiv duqv. Lai maeng naaic oc. Yie mbuo nzueic maiv duqv. Mv baac ceix zuangx duqv nyei. Kuv aqv, benx im deix. Maiv im, gamh nzuiz aqv. Gamh nzuiz maiv im. Gamh nzuiz ninh nduov maiv im. Im maiv gamh nzuiz. Hnamv nyei.